Pules Uisneno, bi tabu i hit ekut ten anbi kanal YouTube YKB GKI TV Uab Meto, henati atnen a'an knino' anbi Sulat Wasiat. Nahunun he tnen a'an, alakit onen. Pules liatas hai mi'saeba neu Ko Usi, natuin bi tabu i, hai mi'ekum ten henati mnen mani' Ho a'an knino'. Mok kai, tuntau kai, talantia nabal. Amin. Neu ole tata anbi manekan Usif Yesus. A'an knino' hit atnen, in nakanak: Seka halat ai atolan. Mabet anbi Ibrani naka 7 ela 11 talantia 12. Ma a'an topus neu kit, mabet anbi in ela 19, le' in hanan nak: Hit ka knino' kit fa nako plenat Uisneno. Mes in nanoina' kit, neki lasi fnekat ma lais palsait, henati namesep kit anbi hit Ama' Uisneno. Ama', ina', ole tata anbi manekan Uis Yesus. Leka' hit tatam to lais pilit, henati atpil tani ahunut ai anaet sin, hit atenab tak, leka' hit atpil ahunut, nane pas mese' henati hit seka halat ai atolan. Talantia, kaul hit atmoin anbi halat ma atolan, hit ka tatenab, hit ka tloim henati atseka ahunut nane, kaul ahunut nane in ka nahin fa halat ai atolan. Ama', ina', ole tata anbi manekan Usif Yesus. A'an knino' le' hit atnen, Na' Paulus anfe nek tok nino anbi pah Ibrani, henati sin nalalib Usif Yesus anfani on ahunut, anfani on paku henati antana' sin lanan monit sin. In anfani ahunut, in ka nseka fa hit halat ma atolan. Mes in loim henati natotan ma naloitan, nabalab hit halat ma atolan. Henati hit halat ma atolan nane namnon ai nao pap mese' nok a'an knino'. Ama' Usif Yesus in koenon nem, anfani on ahunut, bukan neu henati anseka halat ma atolan. Mes neu henati nalulu' kit neu lan alekot. Lanan le' Usif Yesus neki, es le' he namesep kit, ma ntuntau kit anbi lasi fnekat ma lais palsait neu Uisneno. In loim henati hit tamesbok bi ale' kanan lasi neu Uisneno. In imsa' nanoina' kit, henati kalu hit atpaek halat ma atolan bi hit monik, kaisa' halat ma atolan nane anfani on lan ekat neu plenat Uisneno. Mes halat ma atolan nane maut henati fani on lan alekot. Natuin pina' le' nem nako Uisneno, henati in tana' nani hit halat ma atolan. A'an knino' antu' neu kit on le' nane ma alakit onen. Terima kasih Usi, anbi tabu i hai mnen Ho a'an. Tuntakun ma munoina' kai henati moni anbi lasi fnekat ma palsait neu Ho manekam. Talantia nabal-bal. Amin. Kaisa' atnikan henati at-like, at-subscribe, ma atbati neu hit bia benu' sin.